Guard of honour! Royal salute! Present! Arms! Out! Up! Guard will move to the left. Forward. Left! Guard! Guard of honour! By the left! Left wheel! Slow! March!